Ki piri tahi tātou mo 'oka a Rapa Nui hai tumu. Ko haŋa 'ā a mātou mo haka aŋi-aŋi atu te aŋa nei he hāpī i te 'oka i te tumu 'e mo haka rahi mo hāpa'o i a Rapa Nui 'o 'ata rahi rō i te cambio climático, 'e hai moni e va'ai mai era e te pū'oko haka tere o Valparaíso ka aŋa nei. 'O ira, he uŋa atu i te roŋo nei i te nu'u haŋa mo hā'ū'ū mai mo 'oka i te tumu. 'I te ŋā mahana ena, he ha'amata i te aŋa nei he 'oka i te tumu mo haka rahi 'i Rapa Nui, 'e ko haŋa 'ā a mātou mo no-no'i atu mo 'ūmaŋa mai ō'ou i te aŋa nui-nui nei. 'I ruŋa i te tātou rima nō te aŋa nei he hāpa'o i te tātou kāiŋa. 'O ira, he no-no'i atu mo hokorua mai mo ha'amata mo 'oka i te tumu 'i Rapa Nui. Mo piri o tātou mo aŋa i te aŋa nei, he me'e riva-riva mau 'ā, 'o te ai ananake tātou ka aŋa nei i te me'e riva-riva mo te tātou motu nei. Ko 'ite tahi 'ā tātou te tumu he me'e hope'a o te riva-riva mo hāpa'o i te 'ō'one, 'e mo ta'e pau te vai tako'a. 'Ina he 'ati mo ta'e aŋi-aŋi ō'ou pē hē ana aŋa te aŋa nei. Ta'a me'e nō e haŋa koe mo hā'ū'ū i te aŋa. Mo te mātou taŋata aŋa nei 'i kona e haka aŋi-aŋi atu he aha te me'e mo aŋa. ¿He aha koe ana hā'ū'ū i te aŋa nei he 'oka i te tumu? Ka mana'u rā o ruŋa i te hauha'a ka rava'a ena mo aŋa i te aŋa nei. Mo 'oka i te tumu, e ko hōrou, e ko rake-rake te 'ō'one o Rapa Nui i te me'e nei he cambio climático. He koa koe ka ŋaro'a era i te hāhau o te tokerau, 'e he tu'u koe pēaha ki te kona ko ai 'ite kai mahani e koe. He 'ata hāhine te taŋata noho 'i te motu nei, pa he repahoa. Ka aŋa nei tātou he hā'ū'ū mai, mo ta'e haka topa kē i te taŋata. 'E pē ira 'ā, he haŋa tātou mo hāpa'o i te tātou motu nei, 'o 'ata rake-rake rō hai me'e nei he cambio climático. He aŋi-aŋi tātou pē hē te hauha'a nei he 'oka i te tumu, he rāve'a nui-nui e tahi mo hāpa'o i a Rapa Nui. ¿'A hē ka ha'amata te aŋa nei he 'oka i te tumu? A roto i te vaha mau nei 'ā he Facebook, ka haka 'ite atu ena i te mahana 'e 'i kona hē ka ha'amata ena te aŋa. Ka piri ena tātou mo 'oka i te tumu, he koa tahi tātou ta'ato'a, mai te ŋā poki ki te pa'ari. Ana haŋa koe ka haka aŋi-aŋi atu ki tu'u repahoa, tu'u hua'ai, 'e ki te nu'u hāhine atu ki tu'u kona hare era tako'a, mo vari mai ananake mo hokorua mai i te aŋa. 'E mo ai e aŋa rō 'ā koe i te aŋa tūrita, e riva tako'a nō a rāua mo oho mai mo hā'ū'ū i te aŋa, 'e mā'au e hāpa'o i a rāua.